Ina mla ya ima. Ode ya mi ma, maŋtsɛ mami ba. Ŋa ni awola wo bo she, wo bo she. Ni ŋmɛnɛ ni eyɔɔ nɔ nɛ, ni ji La Ja, ji ja spa. Otsɛ jaasenyɛ, no kɛ. Kɛ otsɛ jaasenyɛ ni otsɛ La jaasenyɛ, otɔ̃. Kɛ mɔ ko kɛɛ bɔ ni yɔɔ jeee nakai lɛ, taflatsɛ, mɔ fɛɛ mɔ le nikanemɔ. No hewɔ oji yɛ kɔsa ni mile wɛ wɔbaalɔ wɔ situation ko nɔ bote mli. No hewɔ yinɔsane kuku ni yɔɔ nɛ. Nɔ kɛ mɔ ko miifee eko lɛ, jeee challenge ni. Bo hu osɔŋ nɔ ni ofee. Shi nɔ ni ofeɔ, jeee La jaasenyɛ ni. Naa Akua Omanye Nyɛ klɛŋklɛŋ lɛ La jaasenyɛ ni. Tswa ni omanye aba. Apete, apete, yɛ ni mu dodo. Apete, apete, yɛ ni mu dodo. Wala ni sɔkwa bo aye. Wala ni sɔkwa bo aye. Okwa bani sisa bo aye. Okwa bani owa bo aye. Yase yo, yabo. Maa bo namba ni otsa. Owa mwe osi bɔli so. Owa mwe osi bɔli so. Opolo kɔdɔ bɛ na bɛ bele. Owa mwe osi bɔli so aye. Owa mwe osi bɔli so. Owa mwe osi bɔli so. Opolo kɔdɔ bɛ na bɛ bele. Opolo kɔdɔ bɛ na bɛ bele yo. Owa mwe. Awo wa mwe ya bro ya wo eh. Owa mwe ya bro ya wo. Yakita jaase, yakita obwe. Yakita jaase, yakita obwe eh. Owa mwe ya bro ya wo. Owa mwe ya bro ya wo. Owa mwe ya bro ya wo. Yakita jaase, yakita obwe. Yakita jaase, yakita obwe. Owa mwe ya bro ya wo. Hey, ablade, ablade ya na. Obi wɔ obi adeɛ na nana adeɛ afa wo deɛ. Etawo nturum, okɛtawo na otsɛtawo. Okɛtawo wa kɛbu. Onye na kwa wa. La fɛɛ jaasenyɛ, onye lɛ wa kɔ ba ni lɔ ba kɛbu. Tswa ni omanye aba. I love you, Mommy. My dear sweet Mommy. I know that sometimes I make you mad. I want to tell you how much I love you. When I'm with you, I'm so glad. Mommy, my dear sweet Mommy. Yes. I know that sometimes I make you mad. I want to tell you how much I love you. When I'm with you, I'm... Naa, ani mile wɛ ejɛ ebi ayi pɛ. Shi bii ni afɔ kɛba hu ejɔ. Kɛji nyɛna gbekɛ nɛɛ damɔ biɛ, ani mile wɛ Kids Club ɛ, emli eko nɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Obi lɛ yiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ. He ni wɔshɛ wɔbaatsɛ wɔnaawielɔ ni ji klɛŋklɛŋ. Naa. Miimɛ akpe kɛ akpe Nyɔŋmɔ ni yɔɔ nɔ, ni efeɔ jɔɔmɔ kɛ nilee yɛ ŋmɛnɛ. Oba nɛɛ wɔŋtsɛ bo akɛ fɔmɔ agbo. Akɛ nɔ ni obaafee nɛɛ, bo diɛŋtsɛ okɛ oyiwala abawo mli. Mumɔ fɛɛ mumɔ ni ate shi ni jeee mumɔ kpakpa ni. Yehowa, bo oyɔɔ ŋwɛi, bo oyɔɔ shikpɔŋ. No naa, nibii ni wɔ wɔnaa, wɔmiikpa fai. Nɔ ni afee ha mɔ kɛjɛ amɔ ta afee ha wɔ. Nɔ ni ji kpakpa ni akɛha wɔ. Wɔkɛɛ bii awala, hɔ awala. Wɔkɔ fɛɛ wala yɔɔ odɛŋ. Mɛi komɛi tara kantari di mi kaba shɛ biɛ. Mɛi komɛi lɛ hu yɛ kpakpa. Ni amɛba, Yehowa, wɔkɛɛ amɛmumɔ yɔɔ odɛŋ, amɛleeli yɔɔ odɛŋ, amɛshikamɔ yɔɔ odɛŋ. Nɔ ni afee ha wɔ, efee omanye kɛha wɔ. Lɛ nɔ kɛ wɔje bu, wɔje nue. Wɔya ko wɔnɔ wɔkɔ jianɔ. Ajɔ, ni efee jɔɔmɔ. Wɔkɛɛ mɛi ni bɛ ko. Wɔmiikpa fai. Agbele gbɛ aha. Mɛi ni tsu, ni amɛnaaa, Yehowa, gbelemɔ gbɛ aha amɛ. Mɛi ni taoɔ musuŋ bii tete po, Yehowa, wɔkɛɛ ŋmɛnɛ, fɔmɔ gbi ni wɔfeɔ nɛɛ, efee jɔɔmɔ, kɛ nɔyaa kɛ shwelemɔ. Mɛi ni kɛ amɛwo, ni amɛfɔ, yɛ biɛ ahe. Wɔmaŋ ahe, jeŋ susumɔ he yɛ. Kɛtsɔ wɔ nii nɛɛ feemɔ nɛɛ nɔ. Efee omanye, kɔ shi bra, eha. Enɔ wɔbaa, yɛ Yesu Kristo gbɛi. Amen. Amen. Yoo, ofainɛ, migbɛi, ni mimami kɛ mipapa, afɔ mi ni akɛwo mi ji Anyele. Wɔgbɛi ji Anyele. Mɛi pii le migbɛi yɛ La nɛɛ. Shi fɛɛ ji Sofia Anyele Nshia. Shi akɛ, miyabote kuku kroko mli hewɔ, mana atsɛɔ mi Afie Oyarefa. Yoo, miyawo fioo ni hiɛ, ni mikɛbaawo bii akɛ, bianɛ wɔbii hiɛ kpata, wɔbii hu fite. Yei kɛ hii fɛɛ fite. Ni bianɛ wɔŋmɛ gbɛ, ni abɔ abolo ko kɛbafɔ shi. Ni be ni obaafɔ bi lɛ, be ni ohiŋmɛi bɛ nɔ, be ni obaana akɛ ja fi nɔ ma kɛya. Etsɔ mumɔ kroko nɔ. Wɔmiikpa fai. Nyɛhaa wɔkɛ wɔnane amaa shi. Ekomɛi fee rasta, ni mɛi ni hiɛ baafɔ akafra. Wɔle nɔ ni ejɛ. Shi kɛ ona mɔ ko ni fee mpɛsɛ mpɛsɛ. Ena akɛ Ga, wɔji atsɛmɛi. Aloo Akon, aloo Otu. Aloo Tsofa, wɔji hiɛ komɛi fioo. Shi bianɛ wɔŋmɛ gbɛ ni wɔbii yei, kɛ wɔbii hii, gbekɛ bibioo po ni ka fufɔ naa, mile akɛ, afɔ wɔbii, ena mɔ afɔ lɛ kɛ rasta. Shi bianɛ diɛŋtsɛ nakai, efee nyɛmɛi komɛi afɔ, efee tsɛmɛi komɛi afɔ, anyɛ akpɔ ploto, yoo nyɛ, kafra, kafra, tsɛmɛi miikpa nyɛ fai, akɛ ploto ko yɛ ni atsɛɔ lɛ mɛni, Mɛni ji Blɔfo gbɛi? Akɛ G-string. Ni mɛi feel akɛ nɔ ko ni kɛ owu akafra, kafra, kafra. Kɔtɛ ni ami polo nyɛ tɔlɛ tro no kɛ die de tsɛlɛ we ba tie fa. Ejaakɛ lɛ kɛ ploto ko we ba ha oshwɔ he. Ni kɛ nuu ko po ni osɛɛ po. Ni bɔ ni ploto eha oshwɔ he. Ni bo diɛŋtsɛ, ona skirt kpakpa ko owo, ni ehɔ duku anɔ, ni ona atade kpakpa ko owo ni oya, baakɛɛ akɛ, "Wow, what?" Oblayoo ni manyɛ sɛɛ makɔ shia mli ni ebaabote. Shi mɛni gbi ni ebɛ lɛ nakai? Be ni yoo ekwɛ ploto, we nuu ekwɛ ploto. Ewa nakai nɔŋŋ kɛ aya yɛ gbɛ naa mli, kɛ ashi gbɛ tɛ, kɛ aba kɛ aka yɛ. Sɛɛ kɛ fɔŋ naa ko ni yɔɔ shia ni, ena, ewa bianɛ tsala fioo, ni ena mɔ ko aji ale, kɛ okɛ nakai ni epɛtɛ lɛ. Be abɔ ni kɛ yi naa yɛ ni tade. Be abɔ ni kɛ nuu nu ayɛ ni tade mli. Wɔmiikpa fai. Yei fɔyei, nyɛhaa wɔkɛ wɔnane amaa shi. Mikɛbaato mi diɛŋtsɛ mihe. Miyɛ bii nuu, yei enyɔ kɛ nuu kome. Ŋmɛji gbi etɛ, miyagbala abele. Mane hu sane nɛ. Mɔ ko yɛ tɔnɛ tsuo mli ebi mi akɛ, "Wa wɔ, ewɔ gbɔ binuu eyɔɔ?" Ni mikɛɛ lɛ akɛ mibɛ binuu. Shi fɛɛ sɛɛ miyɛ shwa ya kɛ mikɛɛ mɔ nakai. Ewɔ be ni migbala abele fɛɛ ni mikɛba shia fɛɛ naa ati abɔ mɔ ko bi apa ni ale 100 Ghana. Ni mikɛɛ binuu ko baaye eko efee nɔ ko. Be ni mitsala ma mifo. Ejaakɛ mi diɛŋtsɛ ni mifo aŋkɛ shɛ eko ni mikɛɛ, ao, efee nɔ ko. Ewɔ ni miyata park nɔ, ni bi lɛ baatsɔ nɛkɛ baaba shia mli, ni damɔ jɛmɛ. Ni bi lɛ ba ni mifo ale mikɛɛ Daniel. Daniel. Mifo bo. No anyɛ mashia. Shi mifo bo. Ni mikɛɛ miha bo eko. No tsɔ gbɔmɔ ha mi. Ni miyafo ni mifo bo eko. Susumɔ ni susumɔ shi naa ni mitswa. Kafra be ni hiɛ ko. Ni mikɛbaaha bo. Akɛ yoo pɛ lɛ tsɔmɔ yɛ lɛ bi kɛ naa wala. Shi mifo bo no baashwie mihiɛ shi. Ŋmɛnɛ bo ewɔ mɔ ko bi mi nini. Awerɛho ye mi ni mifo. Ewɔ kɛjɛ ŋmɛnɛ sɛɛ. Shi bi no wo nɛ ka we ko kɛ fa nɛ yoo ma mifee nakai. Mikɛɛ, onibii ni owo muji fɛɛ lɛ mɔ fɛɛ ni ofɔ he. Ya nu akɔ itsɛ. Yaa nɔ fɛɛ lɛ, kɛ ababi akɛ awo mibi yaa lo. Ni mamɔ mibi lɛ kɛbata shi ni mikɛ lɛ bawie lɛɛlɛŋ ni mikɛ lɛ wie nɛɛ. Kɛji etsɛ lɛ, minaa lɛ. Ni ekɛɛ esa nɔ, shi fɛɛ sɛɛ be ni mate shi lɛ, mibi lɛ shishia. Ni tsui nɛɛ fɛɛ yɛ mimli. Akɛ, yoo fɔyoo ji mi. Shi mɔ ko yɛ ni kɛ bi fɛɛ nɛɛ kɔjɛ jɛ. Kɔmi kɔmi ade hiɛ ni ebaaha mibi lɛ hewɔ. Etaoɔ mibi lɛ sɛɛ gbɛ. Koni kɔmi kɔmi yɛ, eshɛ naa. Nyɛhaa ni wɔyei fɔyei, wɔnine shishia wa, wɔfɔ amɛ moŋ nɛ. Shi mibi lɛ, jeee lɛ fɔ bo, bo fɔ lɛ. Gbigbi nɔ kɛlɛ too pɛ. Shi yei fɔyei pii yɛ ni akɛfɔ mɔ agbi. Ni etamɔ mi kome too yɛ wa baaye mɔ ko ni abaashi mɔ ko. Eta kɛ mɔ ko yɛ ni eleee nɔ ni ebi shiɔ. Eleee he ni ebi kãa. Eleee nu ni ebi nuɔ. Eleee ebi atale kɔla. Eleee ebi ploto kɔla. Shi lɛ hu ekɛɛ yoo fɔyoo ni. Ni nando lɛ akɛ bo yoo fɔyoo ni obaafee nakai hu, elomɔ ni kɛha bo. Ejaakɛ otaoɔ ni obi lɛ aya hiɛ. Bo obaaje nakai shishihilɛ mli. Nando obi lɛ baafee mɛni? Obi lɛ baanyiɛ. Hewɔ miikpa fai. Gbekɛ kɛ eyɛ shia akɛ gbɛjɔlɛ nɛɛ sɛɛ. Feemɔ ni fee mɛni? Enyiɛ sɛɛ. Hewɔ nyɛhaa ni wɔkudɔ amɛ. Ejaakɛ bianɛ wɔmaŋ, maŋ efite ewo wɔ. Ɛɛ, mile nakai. Ema wie. Ni eba. Maŋ efite ewo wɔ. Hewɔ wɔmiikpa fai. Ni yoo fɔyoo fɛɛ yoo fɔyoo bɔ ni mɛni nakai fɔmɔ gbi lɛ ŋɔɔ naa, ni nakai mɔ ko naa ya ma shi. Yoo bi pɛ. Shi kɛ okɛ mɔ ko bi gbɛ ni eya gbɛ nɔ. Ni nɔ ni efee ehiɛ tsɛlɛ blɔ nɔ kɛ nakai ko gbɛ ya kɛ ni. Bɔ ni odress jeee nakai yoo dress. Bɔ ni odress jeee nakai nuu dress. Bɔ sa ko kɛ nuu ni baana oshwɛ yɛ nɔ ni mɛi ko ko mɛi naa. To eshishi. Tswa ni omanye aba. Mɛni ji ashaŋkpaŋ hɔ? Ashaŋkpaŋ hɔ. Tsɔɔ akɛ mɔ ko ni eshɛko gbala ni eyaŋɔ hɔ. Kɛ wɔbaakwɛ, enɛ efɔɔ kaa yɛ wɔmaŋ teŋ lɛ, ni eye wɔtsui, ni esu wɔtsui. Hewɔ wɔbaakwɛ akɛ te wɔbaamɔ naa tɛŋŋ. Shishijee, wɔbaakwɛ nibii ni kɛba. Eko ji divorce. Ni ji gbalatsemɔ. Mɛni kɛ gbalatsemɔ ba? Ekolɛ nuu kɛ yoo, amɛnuuu amɛyi shi. Bɔ ni amɛje shishi lɛ, jeee nakai amɛmuɔ naa. Shi moŋ kɛ ahiɛ, wɔna wɔyi tsui fioo. Ejaakɛ gbala sɛɛ jɛkɛ. Hewɔ, sorry. Ebi wɔnuuu wɔyi shi wɔkɛboteɔ mli. Ebi nɔ ni wɔkɛboteɔ mli ji, ekolɛ material things. Mɔ ko hu yɛ ni ekɛ nɔ ko pɔtɛɛ efɔ, ekɛ yoo lɛ efɔ, aloo nuu lɛ efɔ, aloo nɔ ko pɔtɛɛ ni eyɔɔ. Ni abaaya egbɛ nɔ. Kɛkɛ nibii lɛ afee kroko. Kɛkɛ ebaaba lɛ akɛ nɔ ni mitao ebɛ jɛi dɔŋŋ, hewɔ bɛ esa ni maku misɛɛ. Agbɛnɛ ekomɛi hu ji lack of parental control. Bɔ ni wɔbaafee ni wɔbaakudɔ wɔbii lɛ, ni wɔyanaa naa. Eko hu ji akɛ peer pressure. Bɔ ni wɔbii lɛ, ekomɛi kaseɔ, aloo amɛyakɔpeɔ amɛnyɛ amɛmaŋ shihilɛ. Bɔ ni esa ni okudɔ lɛ yɛ shia ko lɛ, sɔlemɔ ni ehiɔ lɛ. Ejaakɛ kɛ enyiɛ shia, ejeŋba kroko. Kɛ eyɛ maŋ mli hu, sɔle ejeŋba. Kɛ fɛɛ fɛɛ wɔkɛɛ wɔbii lɛ ni yɔɔ shia, amɛjeŋba, no wɔnyiɛ, kɛ oshɛ maŋ mli lɛ, ni mɔ ko kɛɛ bo obi sane lɛ, bo lɛ jwɛŋ ni oda lɛ shi. Ni kɛ oba, no akudɔ obi, ejaakɛ sɔle maŋ mli nyiɛmɔ ni sɔle shia nyiɛmɔ. Eko hu ji lack of parental care. Bɔ ni wɔbaafee ni wɔbaatsɔse wɔbii, ni wɔbaakɔ amɛ skul yaa mli, amɛshitamɔ mli, amɛniyeli mli. Wɔbaatsɔɔ amɛ skul jwɛŋmɔ, okɛ amɛ baaya skul lɛ, koni shia jwɛŋmɔ hu fɔlɔi anyɛ atsa nɔ. Ejaakɛ amɛkɛ wɔ yeɔ be fe skul. Ni shia, jɛi wɔkaseɔ wiemɔ kɛjɛɔ. Jɛi wɔkaseɔ nɔ fiaa nɔ kɛjɛɔ. Ni nɔ ni wɔbaakase yɛ shia, wɔkɛbaaya maŋ mli. Nɔ ni wɔmamimɛi etsɔɔ wɔ, no ji nɔ ni wɔkɛbaaje kpo. No wɔbaakpa fai akɛ, no hu wɔkwɛ bɔ ni wɔbaaya lɛ. Agbɛnɛ wɔyɛ eko hu akɛ ohia. Ohia fiteɔ ni kpo no agbele ti nsɛɛ naa nɔ ko akɛ mɛni yɔɔ mli. Ohia lɛ ahumɔ aahu kɛ etɔ bo ni lɛ atsɛ kɔ shi kɔ atai. Be no obaana akpa ko anyɛ ma. Naa hiɛ nibii ni akɛbaafee ewo nu ni akɛbaaye. Aloo ekɛɛ lɛ wiemɔ ko ni esa akɛ eba shia, ekɛ bo baaba susu. Ni ŋaawoo ni sa oha lɛ. Agbɛnɛ hu wɔmiikpa fai akɛ shi yɛ no nɔŋŋ mli lɛ, ewa kɛ feemɔ, shi ekã shi akɔ. Shika eko bɛ. Ni wɔ wɔtsɔse amɛ bɔ ni ahiɔ shika. Jeee shika bɔ ni anaa nakai ayeɔ lɛ. Akɛ eko toɔ. Kɛ onyɛɛɛ okɛ eko ato, kɛ shika shɔ naa, onyɛɛɛ okɛ eko ato. Shi moŋ, amɛhiɛ ni afeɔ. Ni manyɛ feɔ wɔnɔ. Wɔmiiba jɔɔmɔ wɔha fɔlɔi. Wɔmiiba shwelemɔ wɔha fɔlɔi. Wɔmiiba anunyam wɔha fɔlɔi. Nyɛtɔ lɛ efee efolo. Yehowa ewo mli aha nyɛ. Egbele gbɛ eha nyɛ. Efee ni nyɛdamɔ. Jɔɔmɔ kɛ shwelemɔ afee nyɛnɔ. Nibii ni nyɛtaoɔ fɛɛ aha nyɛ. Ejaakɛ Yehowa yoo fɔyoo ni. Lɛ nuɔ yoo fɔyoo shishi. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Tswishitoo. Dade Kotopɔŋ. Wɔbɛ la bɛ. Dade Kotopɔŋ. Wɔbɛ la bɛ. Dade Koto. Tswishitoo. La Dade Kotopɔŋ. Wɔbɛ la bɛ. Bɛ, mijɛ La Dade Kotopɔŋ Municipal Education. Jaaseyeli lɛ kɛ lɛ tsuɔ nii fɛɛ. Yoo, mawie nɔ ko fioo pɛ, misumɔɔɔ ni mafite be. Nyɛmɛi fɛɛ miiha nyɛ afi jurɔ. Akɛ nyɛfee nyɛmɛi kpakpai yɛ. Yehowa eba nyɛyi, nyɛhe efee fɛo ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Nyɛnaadamɔ ji nɛɛ, La Jaasenyɛ. Ehe efee fɛo jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Yoo, mawie yitso kuku he. Ni ji, wɔkɛ wɔbii ashramɔ. Wɔle amɛ shi wɔleee amɛ jogbaŋŋ. Mihiɛnyiɛlɔ wie nɔ ko. Sɔle school nɔ, sɔle gbɛ nɔ nɔ, ni sɔle shia nɔ. Wɔhiŋmɛi aya wɔbii ahe. Wɔkɛ amɛ shra afee kpakpa bɔ ni afee ni wɔle amɛ jogbaŋŋ. Agbɛnɛ hu lɛ kɛ nyɛba shi amɛ yɛ school lɛ, ni wɔkafee naagbee, be kɛ be fɛɛ, nyɛfea nyɛnaji kpitirii yɛ school lɛ mli. Bɔ ni afee ni nyɛkɛ wɔ atsa kpa, kɛkɛ wɔ fɛɛ wɔkɛ amɛ wɔtsɔse amɛ jogbaŋŋ, koni wɔye kunim. Yoo, agbɛnɛ hu lɛ masaa mawie yɛ fɔlɔi kɛ amɛshia bii ahe. Misɔɔtsi lɛ, mitee school komɛi amli, ni miyapue yɛ shia komɛi amli, ni mina nɔ ko fioo, mikɛba wɔ otsi naa mli. Bei pii lɛ kɛ wɔkɛ wɔhe wie lɛ, ekɛ naagba baa. Eko yɛ ni obi lɛ yɛ naagba, ejɛ eba. Obɛ jɛmɛ, ni yɔɔ jɛi, akɛ lɛ okɛ mi ewie, wɔmiikwɛ lɛ. Ekɛ naagba baa. Nyɛ awo kpakpa. Onyɛmi ebi lɛ, obi ni. Wɔmiikpa nyɛ fai. Mɔ fiaa mɔ kɛ enyɛmi afee fine. Wɔhi shi jogbaŋŋ. Ŋmɛnɛ ona mi, wɔ ekolɛ onaaa mi dɔŋŋ. Ni kɛ ona mi lɛ, te obaafee tɛŋŋ? Bo diɛŋtsɛ oyitsoŋ po. Osumɔɔɔ po akɛ ohenyɛlɔ agbo. Ahaa. Ni sɛɛ ni wɔbaaha gbɛ, wɔkɛ tsɔɔlɔ ko, ehiɛ musu. Wɔkɛ lɛ ha gbɛ. Wɔtee shia, eshɛɛɛ otsi, ni etee akɛ eyafɔ. Shi eku esɛɛ ebaaa dɔŋŋ. Abaana tsɔɔlɔ ko kwraa yɛ najiaŋ nɛɛ, shi te ebii baafee tɛŋŋ? Ni wɔ, ŋmɛnɛ ona lɛ, eko wɔ onaaa lɛ dɔŋŋ, wɔkɛ wɔhe ahi shi jogbaŋŋ. Agbɛnɛ hu lɛ, wɔ fɛɛ ni wɔtara biɛ akɛ yei fɔyei lɛ, wɔbii amɛmiidara, ekomɛi hu edara, te wɔkɛ wɔshaayemɛi hiɔ shi tɛŋŋ? Naagba babaoo. Naomi fee nɔkwɛmɔ eha wɔ. Ruth, kɛ wɔ fɛɛ wɔkwɛ Ruth chapter 1 verse 16 lɛ, etsɔɔ suɔmɔ kpo ni ka amɛteŋ. Kwɛ nɔ ni etaoɔ, ebɛ dɔŋŋ, oo, miwu ŋɔɔ miba, miwu lɛ egbo, maya shia. Shi ekɛɛ dabi, nyɛwo, minyɛɛɛ bo mashi. Masumɔ akɛ he ni obaagbo yɛ, mi hu magbo yɛ jɛmɛ. Enɛ tsɔɔ suɔmɔ kpeteŋkpele ni oblayoo lɛ yɔɔ kɛha eshaayoo lɛ. Te wɔkɛ wɔshaayemɛi yɔɔ tɛŋŋ? Ejaakɛ ena nɔ ko fioo fioo yɛ obi lɛ he, no hewɔ kpɛlɛɛɛ. Ofainɛ kpɛlɛmɔ, mɔ ko kpɛlɛ ha bo. Ni ŋmɛnɛ oyɔɔ wala mli. Wɔ hu wɔba, wɔbaaye fioo. Wɔbaakɔ obi lɛ hu wɔha bo jogbaŋŋ. No hewɔ ŋmɛɛ gbɛ koni wɔnyɛ wɔhi shi jogbaŋŋ. Bɔ ni afee ni kɛ mina bo lɛ makɛɛ akɛ, shaayoo papa, otsu nii jogbaŋŋ. Agbɛnɛ hu lɛ, maya nɔ fioo. Wɔhiɛ wɔnibii yɛ skul lɛ mli lɛ, efa naakpa. Shi wɔkɛ naajɔlɛ awie. Yaabi otsɛ, otsɛ yaka gbɔmɔ, ofainɛ ebi ko bo nɔ ko ŋmɛnɛ. Tsɛ lɛ akɛ shi nɔ ko miiwa. Shi akɛni Yehowa kɛ nɛkɛ bi nɛɛ tsɔɔ nɔ, eyɛ nɔ pɔtɛɛ hewɔ ni ekɛ lɛ ba. Ni wɔmiikpa bo fai. Bote mɔ pia mi, ewa nɛɛ mɔ. Shi kɛɛmɔ Yehowa, akɛni oha mi gbekɛ nɛɛ, mile akɛ obaafata mihe. Ebaafata ohe. Ole atswa mi nyɛ. Ni etswa mi nɔ, ekɛɛ, akɛ ba, let's talk. Kɛ mi akpe. Ni wɔnyɛ ni atswa mi nyɛ kɛ, oblanyo akɛ, oh, miikpa lɛ fai, miyɛ tsɔne mli. Miyɛ gbɛ mli fɛɛ, yɛ bi kome he. Nakai ji bɔ ni esa ni mafee. Ni nɔ ni etaoɔ nyɛhaa lɛ. Miha lɛ hu ni kɛ hemɔ eko. Kɛ aha onyɛmi eko mli hu ni yɔɔ jɛi. Kɛ nyɛmimɛi krokomɛi hu abii ni fata ohe. Jeee nɔ ni ale pii. Shi fioo, fioo, fioo. Kɛkɛ gbekɛ hu ena suɔmɔ ko. Ona akɛ Mother's Day nɛɛ kɛkɛ eba. Well wishes. Oh ma, oyiwaladɔŋŋ. Ni akɛni ofee nyɛ awo kpakpa. Bo abii po ni yɔɔ kɛ yɔɔ shia, amɛbaate shi ni amɛbakɛɛ bo akɛ, nyɛ awo kpakpa, onitsumɔ sa. Enɛ hewɔ kɛ nyɛ awoi ni yɔɔ biɛ fɛɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Papa, esumɔ mi yɛ mi, ni masumɔ mi nyɛ papa. Esumɔ mi yɛ mi. Nare koto pɔn. Anu nɛɛ mawa ee. Kro yɛ hɔna dia. Kro yɛ mara mi dio ee. Adɔnti mawa ee. Yase mawa ee. Anu nɛɛ mawa ee. Kro yɛ hɔna dia. Kro yɛ mara mi dio ee. Odisi jinadia, oji ni bɛŋkɛ aye. Odisi jinadia, oji ni bɛŋkɛ aye. Adɔnti mawa ee. Kro yɛ mara mi dio aye. Kro yɛ mara mi dio, Adɔnti mawa ee. Kro yɛ mara mi dio aye. Kro yɛ mara mi dio, Adɔnti mawa ee. Kro yɛ mara mi dio aye. Abɔfra wa bɔ ŋwa. Abɔfra wa bɔ ŋwa oo aye. Abɔfra wa bɔ ŋwa ee. Abɔfra wa bɔ ŋwa oo aye. Abɔfra wa bɔ ŋwa nɔ mɔ atsitsi bi oo aye. Abɔfra wa bɔ ŋwa nɔ mɔ atsitsi bi oo aye. Adɔnti mawa ee. Adɔnti mawa ee. Yase mawa ee. Abɔfra wa bɔ ŋwa. Abɔfra wa bɔ ŋwa oo aye. Adɔnti mawa ee. Yase mawa ee. Abɔfra wa bɔ ŋwa. Abɔfra wa bɔ ŋwa oo aye. Abɔfra wa bɔ ŋwa nɔ mɔ atsitsi bi oo aye. Abɔfra wa bɔ ŋwa nɔ mɔ atsitsi bi oo aye. Abɔfra wa bɔ ŋwa nɔ mɔ atsitsi bi oo aye. Onyɛ awo kɛ bo ehi shihilɛ kpakpa. Bo ŋkɔmɔ bo nɔ kɛ lɛ ehi shi, koni osaa nakai shihilɛ. Wɔmiida wɔ fɛɛ wɔshi ojogbaŋŋ. Eni wɔshɛ wɔbaatsɛ wɔnaawielɔ, Naa Akua Omanye. Nyɛ, ni ji ekome pɛ. Wɔkɛ shi detswa. Akpe lɛ. Agoo, awomɛi kɛ onukpai ni ebakpe shi yɛ biɛ. Miha nyɛ manye ee. Onukpai ni yɔɔ biɛ, miba nyɛ manye yɛ nyɛdɛŋ. Wɔmiida Okpeleje Nyɔŋmɔ shi akɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ efee gbi kpakpa eha wɔ. Oblayoo lɛ lala. Ni ŋkã shi leebi nɛɛ ni te shi masaa hiɛ. Lala ni oblayoo lɛ la nɔ akɛha mi. No hewɔ mi hu matswa nɔ shi kome. Minyɛ jurɔ ni masumɔ bi. Ni masumɔ minyɛ kpakpa, esumɔ mi yɛ mli. Koni masumɔ minyɛ kpakpa, esumɔ mi yɛ mli. Agbɛnɛ masumɔ minyɛ Dade Kotopɔŋ. Wɔgbɛ la gbɛ. Dade Kotopɔŋ. Wɔgbɛ la gbɛ. Yoo. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ eŋɔɔ minaa waa akɛ mita sɛi nɛɛ nɔ akɛ maye nitsumɔ nɛɛ he odase akɛ nyɛ awo. Mida Okpeleje Nyɔŋmɔ shi lolo akɛ ekɛ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ ha mi. Mawo ŋaa fioo. Makpa yei fɔyei afai. Aloo makpa yei fɛɛ afai. Wɔnaa afi yɛ wiemɔ ko. Ni nakai wiemɔ ji naagba titri yɛ yei ahe. Yei pii yɛ biɛ ni ebii ni efɔ eja mli. Kɛ obote shia pii amli ŋmɛnɛ, yoo fɔyoo ehala ebii komɛi ni esumɔɔ. Kɛ bii komɛi lɛ ejie amɛ yɛ mli. Ejaakɛ mɔ ko yɛ ni yɛ je nɛɛ ni hewɔ lɛ, eko ebi lɛ eya eba. Mɔ ni yaaba, ekai po akɛ ebaawie ŋaawoo wiemɔ ko ewo gbekɛ toi mli akɛ mibi, kanyamɔ ohe. Shi emli ehiɛ kwraa ni ejieɔ lɛ yɛ bii ateŋ. Ni yei bei komɛi wɔhiɛ gbaa wɔhe nɔ akɛ musu kotoku nɛɛ ni ka wɔhiɛ, lɛ nɔŋŋ efɔ ekpakpa, lɛ nɔŋŋ efɔ efɔŋ. Yei fɔyei, ŋmɛnɛ kɛ midamɔ jara mli lɛ, miwo yei fɔyei fɛɛ aŋaa akɛ bii fɛɛ ni Naa Nyɔŋmɔ kɛha bo lɛ, yɛ gbɛjianɔtoo ko hewɔ. Mɔ ko yɛ ni eko obii ejwɛ ni ofɔ fɛɛ amɛyaaa daa mli. Shi Naa Nyɔŋmɔ le akɛ bo obaanyɛ okudɔ nakai gbekɛbii lɛ, no hewɔ ekɛ amɛ tsɔ nɔ. Wɔ Naa Nyɔŋmɔ ni ka ŋwɛi efeko nɔ ko ni shwɛ fioo dã. Gbɛjianɔ ni oheee Nyɔŋmɔ oyeee. Shi kɛ oheɔ Nyɔŋmɔ oyeɔ, obaanu shishi akɛ bi nɛɛ edro bo yɛ gbɛjianɔtoo ko hewɔ, koni obakudɔ lɛ ni otsɔse lɛ. No hewɔ miikpa bo fai. Mami ni ota biɛ, yoo fɔyoo ni ota biɛ, oniji akaje wui, okakwɛ onaanyo bi loo onyɛmi bi, ni obi akɛ mɛni bi po Nyɔŋmɔ ha mi nɛɛ, dabi. Nyɔŋmɔ efeko nɔ ko ni shwɛ fioo dã. Shi okɛ onaabu baato he. Mitsɔ hiɛ mikɛɛ akɛ Nyɔŋmɔ kɛ lɛ ha bo, ejaakɛ ele akɛ bo obaanyɛ okudɔ lɛ. Kɛ bo mɔ ni osɔ enɔ ni ofɔ lɛ, ojie lɛ yɛ oŋlɛ nɔ. Mɛɛ nyɛ awo pɔtɛɛ baanyɛ gbekɛ nɛɛ mli amɔ, bo diɛŋtsɛ kɛ osusu he lɛ, kɛ bo obi lɛ loo ofɔ lɛ ojie lɛ, namɔ ji nyɛ awo ni baanyɛ amɔ emli? Emɔ, omami nyɛmi ko nyɛɔ amɔ obi mli aha bo diɛŋtsɛ shi enɔ, ebaawa bo. Shi emɔɔɔ mli tamɔ bo mɔ ni bi lɛ jɛ okotoku lɛ mli egbee shi. No hewɔ miwo yei fɔyei fɛɛ aŋaa akɛ mɔ obi lɛ mli, bɔ fɛɛ bɔ ni eji, bi fɔŋ lɛ, lɛ nɔŋŋ ofɔ lɛ ofutu obii lɛ. No hewɔ lɛ moŋ sa ni ohiŋmɛi ahi enɔ titri. Mɛi ni hi lɛ akɛ amɛkɛ bo momo. Shi mɛi ni moŋ lɛ hiɛ, amɛnitsumɔ yɔɔ amɛhe. No hewɔ amɛ moŋ sa ni onine shi awa yɛ amɛhe. Eshɛ be nɛkɛ ni yɛ afɔmɔ gbijurɔ ni wɔyeɔ nɛɛ, mɔ ko yɛ ni efɔ bi fɛɛ ni mɔ ko nyɛko etswa lɛ po ni je tsɛre nɛɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ mami, afi jurɔ kpakpa. Mɛni hewɔ? Jɛmɛ kpakpa ni omɔɔɔ. Mikpa shi akɛ bi ko yɛ ni kɛ omɔ emli jogbaŋŋ, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ ehiɛ baakpɔ onɔ. Mɛi ni yɔɔ gbɛfaŋ kɛ maŋsɛɛ amli po, amɛkai amɛtra shia, amɛwish amɛnyɛmɛi, amɛwish fɔlɔi. Fɔlɔi abɛ sɔfɛ hiɛ nɔ. Hiɛ kɔɔ mɔ nɛɛ, amɛjieɔ shika mɔ nɛɛ. Shi nyɛ awo kɔɔ. Papa lɛ, kɛ je tsɛre ni eju, epɛ etee nitsumɔ. Shi nyɛ awo kɛ bi baahi shia aahu kɛyashi nyɔɔŋ mli fɛɛ kɛ bi lɛ. Be ni obi edɔ kɔɔ tsɛre, ewɔ eko hu. Nyɛ awo ta shia aahu kɛyashi jetsɛremɔ. No hewɔ efeɔ tamɔ Jaawo fɔmɔ gbijurɔ nɛɛ, kɛtee kpaji anɔ yoo, akɛ kɛ baa nyɛ dɔ tsi ekpa, awɔ ye o. Ejaakɛ jaawo etɔ wɔ paŋ. Okwɛ bi, nɔ ko wu, nɔ ko sha yoo, nɔ ko sha nu. Ye, Naa Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ hewalɛ, ni akɛkwɛɔ shia. Ŋmɛnɛ gbijurɔ nɛɛ, Naa Nyɔŋmɔ ayafɔ yoo fɛɛ ko, koni ena nakai tsuishitoo lɛ, ni ekɛmɔ weku mli. Ejaakɛ yoo mɔɔ weku mli. Kɛ obote shia mli ni yoo kpakpa yɛ jɛi, no ona. Miikpa fai. Agbɛnɛ nɔ kome ni ka mitsui nɔ ni mitao mawie ŋmɛnɛ ji fɔmɔ pii. Nyɛsɛɛ nɛɛ yaye, Nyɔŋmɔ to hewɔ ko, odase ko. Efee mi fɔ pa. Shi ani obaafɔ Nyɔŋmɔ anɔ onyɛ okwɛ amɛ? Naa Nyɔŋmɔ ekɛ bii ekɛ wɔ dro, ekɛ amɛ dro wɔ akɛ bɔfoi. Ni okɔ owa bi ko hɔmɔ, loo owa lɛ yi lɛ, Naa Nyɔŋmɔ baabi bo he nii. Ni wɔ mɔ fɛɛ mɔ akwɛ be ni obaanyɛ, fɛɛ wɔkwɛ shikatsɛmɛi. Amɛfɔ pii. Amɛ mɔ ni mɛi ni amɛnyiɛ ko ni amɛbaanyɛ amɛkwɛ gbekɛbii lɛ jogbaŋŋ. Amɛfɔ pii. Amɛsumɔɔ ni amɛnine akpele. Shi miikpa fai. Mɔ fɛɛ mɔ kwɛ be ni obaanyɛ omɔ mli, koni ofɔ, koni okawa gbekɛbii ahɔmɔ, ni wɔsɛɛ ko kɛ shɛ ya fɔmɔ gbijurɔ nɛkɛ, ni okana bi ko kɛɛ bo, mami, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Miikpa nyɛ fai, mɔ fɛɛ mɔ akwɛ ohewalɛ. Ekwɛ kɛ aya hiɛ, ni ona akɛ hejɔlɛ miiba bo kɛ ntsa nɔ. Shi kɛ oyi di fɔŋ oshwie shi, etaflatsɛ, nka akafɔ. Kɛ otee China bianɛ, a-restrict amɛ loo akudɔ amɛ. Akɛ mɔ fɛɛ mɔ baafɔ bi kome pɛ, no government lɛ baakwɛ aha bo. Kɛ osumɔ ni ofɔ enyɔ kɛ etɛ, no lɛ baajɛ okotoku mli. No nyɛna China bii amɛyɛ hiɛ fe maji bii bianɛ. Kɛ otee China, no ona gbɔmɛi bua shi. Shi amɛ po amɛkɛ wolo efu mli. Ni wɔkɛwa gbekɛbii ahɔmɔ. Ni wɔ ŋmɛnɛ ta sɛɛ nɛɛ mli ni wɔŋa akɛ wɔkudɔ fɔmɔ mli. Je lɛ mli ewa, je lɛ, onyɛŋ okɛɛ akɛ je ewako. Ejaakɛ biɛ too nɛɛ kɛ ohiɛ bii etɛ, bii ejwɛ, bii enumɔ, ni amɛbaaye kɔmi flo, wɔshi atɛ kɔmi flo kɛkɛ naa, bua kɛ shika ni ebaaya mli. Wɔnitsumɔ enyɛ gbi ko kɛkɛ. Ni ewɔ yɔ shii etɛ jɛ naa. Hello. Ni ewɔ yɔ shii etɛ jɛ naa mɔ. Gbekɛbii lɛ, onukpa yɔ shii enyɔ loo shii kome. Shi gbekɛ lɛ, musu ehe. Loo yɛ ko, be ko, ebaaye nii. He ni jɔɔ ni gbekɛbii fiteɔ ji niyenii. Kɛ hɔmɔ ye gbekɛ, ebaaye nii basabasa. Hɔmɔ lɛ, hɔmɔ ye lɛ. Onukpa lɛ ole bɔ ni obaa control oha. Shi lɛ gbekɛ lɛ hɔmɔ ye lɛ, lɛ kɛ hɔmɔ ye lɛ, hɔmɔ ye lɛ. Ni wɔmiikpa fɔlɔi afai. Akɛ kɛ okudɔ fɔmɔ, ekɛ onyɛ amɛ mli omɔ. Kɛkɛ gbekɛbii lɛ anyiɛ nyiɛmɔi ni esa. Ni hɔmɔ ye lɛ nɛɛ kɛ daa nɔ ko gbala lɛ, wɔtee ŋshɔ naa. Wɔtee biɛ, obaana mɔ ko akɛ wɔ nɔ ko, ebaaja. Be ni obaahe lɛ shi lɛ, obi lɛ hiɛ kpata. Agbɛnɛ enɛ yaa ha yei ni tsuɔ nii, titri yei ni yaa jara nɔ. Jara nɔ ni hɔmɔ fioo tɔmɔ ekomɛi sa, ni oya mla, ni oya ma, oya mɔ ja. Ni kɛkɛ wɔshi wɔbii nɛɛ wɔshwie shi. No ha, ŋwulɔ wie akɛ, kɔkɔ nyɛmi yɛ shia, sani shihilɛ kpakpa ahi shi. Bɔ ni afee ni kɛ obɛ po, onyɛmi ko anyɛ akwɛ akɛ gbekɛ nɛɛ ni ashi lɛ nɛɛ, eju edade yɛ school lɛ lo. Gbekɛ baada kɛkɛ efee eje fu. Ejaakɛ lɛ biɛ lɛ baaya mɔ ko kudɔlɔ ko bɛ. Emami eshi eshika efɔ kplɔ nɔ kɛtee shi nɔ. Efɔ kɔbi, efɔ enaji ayi. Ewo atale eya school. Shi kɔkɔ nyɛmi yɛ shihilɛ too gbɛ baakwɛ akɛ gbekɛ nɛɛ oshi lɛ, eju lo. Eda tete po esha lo. Oh, okay. Miikpa nyɛ fai. Shihilɛ kpakpa ehia, koni wɔkɛkudɔ gbekɛbii nɛɛ, koni kɛ wɔya wɔnitsumɔ lɛ hu lɛ, wɔto wɔsɛɛ jogbaŋŋ. Jeee shika kɛ shi fɔŋ. Iya mɔ jatsu. Ewo ma yɔ ya. Oye jatsu lɛ mɔ mɔ aahu. Be ni oye baaka shi ni obaaba shia, bi lɛ ewo ni oyato shika. Obɛ bi yɛ shia. Obɛ bi kwraa yɛ shia lɛ. Ekwɛ shia lɛ bɛ ba wɔ. Shi ole bi lɛ lo kɛ yɔ. Wɔmiikpa fai, fɔlɔi, miikpa nyɛ fai, nyɛhiɛ ahi nyɛbii anɔ. Nyɛsɛɛ kwɛ, wɔtee workshop, manyɛmɛi wɔfa gbɛ, workshop ni wɔtee lɛ, wɔkaseɔ nii. Ebala akɛ, kɛ abote mli lɛ, wɔmaŋ nɛɛ mli lɛ, ni ji Ga kpokpaa nɛɛ nɔ, agbu nɔ ko wɔgbu, agbu measles, kɛ akwɛ wɔnɔmba, efa, osɛɛ gɛŋ. Agbu COVID ni ba nɛɛ, kɛ okwɛ wɔ Ga kpokpaa nɛɛ, wɔnɔmba eba shi, especially La. Ni kɛ tadi eko ni atsɛ ni awie lɛ, efeɔ tamɔ bɛ wɔyaaa school loo wɔkaseee nii. Ni dani akɛ tsofa ko baaba akɛ abaabagbu aha wɔ, mɛi kpɛkɛ nibii pii toɔ he, ni ekpata wɔhiɛ. Kɛ okɛ nibii pii baato he, ebaakpata wɔhiɛ, because jeee okome pɛ ogbuɔ. Shi maji fɛɛ gbu, kɛkɛ mɔ ko baawo mɔ ko ŋaa, mɔ ko baawo mɔ ko ŋaa, kɛkɛ agbu. Ekɛɛ kɛ akwɛ nɔmba, kɛ agbu fɛɛ, afeɔ records, afɔɔ shi. No hewɔ ni akɛ nyɛ kpokpaa nɛɛ nɔ, nyɛgbuko kwraa. Polio jio, nɔ ni ji jio, miikpa nyɛ fai. Shia fɛɛ shia mli ni akɛ gbu ko baaba ni mɔ hiɛ ID card, akɛ etsuɔ nii eha yitso ko yɛ Ghana nɛɛ, bo okɔ ehe awo mli. Kɛ obi baagbu lɛ, eha lɛ egbu, abaaha lɛ tsofa, aha lɛ eha, aha wɔ poison, ni government he bɛ mli. Miikpa nyɛ fai. Government hu nyɛŋ wɔ fɛɛ gbɛ. No hewɔ mɔ fɛɛ mɔ, nɔ ni afeɔ kɛ oyɛ maŋ ko mli lɛ, dani maŋ baafee maŋ kpakpa, nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ yɛ maŋ mli lɛ, bo okɛ ohe woɔ mli. No hewɔ miikpa fɔlɔi afai, mɛi lɛ fɛɛ fɔlɔi agbijurɔ kpakpa. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe awo nɔ ni afeɔ yɛ maŋ mli, koni wɔmaŋ lɛ ada, koni wɔshwere, koni wɔsɛɛ ko lɛ, wɔbii ana wɔhe sɛɛ. Kɛji wɔtsɔse wɔbii kpakpai loo wɔhi shi kpakpa, kɛ otsɔɔ obi akɛ enɛ afeɔ lɛ nɛkɛ, afee sɛɛ nɛɛ, atakpaa ko nɔ. Miwie akɛ pii yɛ shia. Shi nyɛsɛɛ lɛ ekomɛi fã gbɛ. Bibioo tsɛ ni yɔɔ mli lɛ, lɛ daa gbi eyaa sɔlemɔ, esumɔɔ sɔlemɔ waa. Shi onukpa tsɛ, mikɛ lɛ yɛ tamɔ biyoo. Kɛ miba lɛ baafɔ lɛ kpa ma nɔ, lɛ tsɛ ŋɔɔ la. Miyɛ stove nɛɛ shi mitsɔɔ lɛ, ejaakɛ la tsɛmɔ atsɔɔ wɔ. Kɛ opapa jɛ maŋ mli eba, ni je ena tamɔ mɛi, mɛni ni stove ebu nɛɛ, ebaashɛ lɛ la, ni abaadɔ ewo nu. No hewɔ kɛ wɔdɛ tsɛ, abaabatsɛ bo yɛ wɔmli. No hewɔ kɛ wɔkɛ wɔbii lɛ yeɔ, wɔtsɔɔ amɛ kpata shi hu, no hu ehia. Miifutu fɛɛ kɛ mitsa, ejaakɛ yei agbijurɔ nɛ. No hewɔ nɔ fɛɛ nɔ ni kɔɔ yoo he lɛ, mawie. Wɔtsɔse wɔbii anii hoomɔ. Kɛ okpɔ shitɔ po first ko lɛ, kaka ato, akɛkpɔ shitɔ, ato lɛ kaka daa nɔ ni tso lɛ yɔɔ sɛɛ. Be ŋmɛnɛ Fante ato eba, hewɔ ejɔlɛ po eba. Ni kɛ blender shitɔ, mɛni blender shitɔ, sɔle blender shitɔ ni akɛho wonu. Ni sɔle shitɔ nɔ ni akɛye kɔmi. No hewɔ wɔtsɔɔ wɔbii anii, kɛ wɔbii lɛ futu mɛi, ni ana shia mli he ni amɛjɛ. Mibi nuu lɛ ni tsɔɔ, ebaanyɛ efee, ebaanyɛ steam loo, ebaanyɛ efee nɔ fɛɛ nɔ. Kɛ edamɔ kitchen lɛ, garlic abɔ ni ekɛbaaho ni ginger, nɛkɛ, ele fɛɛ. Be ni mafee ready ni maba, efee kpɛlɔ nɔ fɛɛ nɔ eha mi. Hewɔ miba mata sɛɛ kɛma obi nuu. Hewɔ yei fɔɔ yei, ŋmɛnɛ miiwo ŋaa akɛ kɛ nyɛ wɔyɛ bii yɛ shia, wɔgbala amɛ. Baada shi no kwɛ. Bii lɛ ekomɛi fee anyhow. Jɔɔ naa bu yɛ he. Ni wɔfee damɔ, kplamɔ kɛ hiɛkãa, ni wɔkɛbaakudɔ gbekɛbii lɛ, ni wɔsɛɛ wɔbaana bii kpakpai yɛ wɔweku mli. Nyɛtswaa, ni omanye ajɔɔ abla wɔ. Naa, nyɛwaa jɔɔ wɔ ba oo. Amen. Amen. Ntsa sa ya. Shi ole. Agbijurɔ ji akɛ shi be ko nɛɛ hu lɛ, Obla Philadelphia efee kaimɔ nɔ ko yɛ sɔlemɔ ni emami ya, ni ji yɛ May 12, 1907. May gbi ni ji 12 yɛ afi akpe ohai nɛɛhu kɛ nɔ ni ji nɛɛhu be mli, ni efee nakai gbijurɔ yɛ emami sɔlemɔ ni eya, esɔlemɔ ni eya. Efee kɛkai emami bɔ ni ehi ha lɛ, kɛ nibii ni efee eha lɛ. Ni ekɛ nakai nii lɛ wo emami hiɛ nyam. Shi ele akɛ shi yɛ afii enumɔ mli lɛ, state lɛ ni yɔɔ, maji maji ni yɔɔ nakai maŋ mli lɛ, amɛbaawo nakai gbijurɔ nɛɛ yi lɛ, ni amɛ fɛɛ amɛbɔi yeli yɛ amɛmaji anɔ. No ha ni egbɛ eshwa aahu ni ebashɛ wɔmaŋ Ghana ŋmɛnɛ, ni wɔ fɛɛ wɔyeɔ Mother's Day ni wɔtsɛɔ lɛ Yei fɔɔ yei agbijurɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. No nɔ jɛ, ni ŋmɛnɛ awo hiɛ nyam nɛɛ. No hewɔ kɛ akɛɛ aye gbijurɔ, ni otsɔse ko bi loo onyɛko oye obua ni mɔ ko bi afee nɔbaatsɛ lɛ. Shi ni wɔta nɛɛ, bo diɛŋtsɛ oleee akɛ eewo ohiɛ. Wɔŋaawoi ni wɔmamimɛi kɛha nɛɛ, wɔbɔ mɔdɛŋ koni wɔkɛtsu nii ni ana nɔbaatsɛmɛi kɛkɛ omanye efee wɔnɔ. He ni wɔshɛ nɛɛ, wɔbaatsɛ asafoi anyɛ Naa Tetsiwa ni ji enyɔ, koni ekɛ well wishing, gbijurɔ kɛ yei akɔnɔ ni ebaashi lɛ koni ekɛha. Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma mi mba. Ingani awola wo boshe, wo boshe.